Joxo shino betan mananxawe iní. Moatianronki ikátiai yoinabo yoyo ikaibo. Jatianki aká iki joxo shinon mananxawe bake bikin. Bixonronki aká iki kains texkain bokin, jainxon pinoxon. Boaxbironki mepakeeta iki. Ja mepakeeta joáxki kains techapain teostameeta iki. Jainoaxki ja mananxawe bake ania iki, kains bimiai senenribi. Ja bimi pipitaitianki joá iki, ino janaman. Joxonki aká iki yokákin: "¿Jaweakiki mia iitai chaikoni mananxawe?" akin aká iki. Jatianki yoia iki: "Nato bimi kokoi joáxra ea iitai", akin. Jaskáakin inon yokata iki, wetsa bimi pakexonon ixon. Jatian ja mananxawen pakexona iki. Jaskatax ino neebokasabi itikoma iká iki, ja jiwi sibá iketian. Jatianki mananxawen yoia iki: "Bero xepoax janxbawe, mia wetsa pakexonon", akin aká iki. Jaskáa ja ino betitaanan bochiki kotsatax janxbata iki. Jaskáketian mananxawe janbix ranbeakekirani joáx jawen janaki paketa iki, inon janaki. Jaskáaxonronki mananxawen ino retea iki. Ramara matonki aká ninkákin ixon onanti kopí, nato yokábo en mato akai. Jaskarabo ninkatax noa shinanmeeti kopí. ¿Tsonki mananxawe bake bia iki? ¿Jaweranoki boá iki pinoxon? ¿Tsoaki kains pipitainbi joá iki? ¿Jawekeskáaxonki mananxawen ino retea iki?